هرای دئن مردنن ده، نامردنن هرای دئمه. آشوق دئدی هرای دئمه، هرای او خودو دگه. نازنین شیرین آغزی دئدی هر یئرده بیمزه ائتمه. بیر یئرده دانیش، بیر یئرده بیر نفرنن دانیش، اقلاً با ارزش. نازنین خدای باغلی سنه وئردی، بیردن بیر یئرده بیخود دئمه ها، ها، ها. بیر نفر دئیه، بیر آنا بابا نمه اولوبدی سنه؟ اگر گئتین گلدین بئش نفر بیرینن صحبت ائدی، اوتو کناردا، سلامی بئر اوتو. اگر سوروشدی علی‌اصغر، بلی. اگر صبر ائت، اولاردان بیر سئز ایشیت، بو مئنینده توت، هر گین اولسون دردینه دگه. آشوق دده دوروندان، آشوق دده دوروندان، دوروندان گوهر انسان. آشوق دئدی دوروندان، دوروندان گوهر انسان. هر یئره گئتین سئزی تانی، هر یئره گئتین یئری تانی، تا دئمه‌سن توننه. بابای رحمت اولسون. رحمت اولسون. آشوق دئدی دور انسان. خدای سنی بیر دانه گوهر یاراتیبدی. آشوق دئدی دوروندان، سن دورن بیر گوهرن. اگر هر یئره گئتین سئزین بینه، هر یئره گئتین یئرین تانین، دئمه‌سلر توننه. یئرین اولدن بیلدین، جناب عالی گله های سویشرین بوسته، او بیری گله سویشرین، سویشرین گئدرین کوشکانه. کوشکاندن چاریزین لینگه بند اولار سنه، الینه توتا آتار چیله. بویور سن یئریله. آدم اوغلو قورخاچ اول بر هیز اولار. آدم اوغلو قورخاچ اول بر هیز اولار. مرد اوغلونی قلب قول دیز اولار. من دئمرم من. من بوردا بو لفظ غلطدیر. بلی، ایگید دئدی، سئز آغزیندان آرری اولار. اگر بیرسیه قول وئردی، عقیده‌سی کامل اولار. آدام اوغلو قورخاچ اولار، هیز اولار، مرد اوغلونی قلبی قولو دیز اولار. اگر بگین من ایستردیم، یعنی قولومو یئیم، حکم‌آباددان شویه تا عباس‌آباددان حکم‌آبادا ایز قاسی دیلمیزدن چیخدی. بو دئدی، باخشی، مگر بیزیم پولوموز نه جوردو؟ دئدیم، گرک بو داغ و داشی گئدم، پول بیر زاد دگی، چون سئز آغزیمدان چیخیبدی. حالا ایسته هر کیم اولسون. دئدی، یعنی بیردن دئمه رفیق، بیردن دئمه رفیق، اگرم دئدی، جانی گئدی گئتدی. ساغ اول. آدام اوغلو قورخاچ اول بر هیز اولار، مرد اوغلونی قلب قول دیز اولار. ایگیدین آغزیندان ای آرری سئز اولار، به به. کیشینی آغزیندان ای آرری سئز اولار، بالا نسبت مایلیز. هر زاگیل ماغیل ای مال قاچاق اولما. ای بلا باشیمیز بیز بلالی سودایا گرفتار، صحبتی بیجادا. ها، ایگیدین آغزیندان آرری سئز اولار. هرزه گیلماغینن مرد قوچاق اولماز دئمیشلر، بارک‌الله. اگر بیر مجلسده تمام بو دا آقایان اوتوروبدیلار، امیدوارم بو خوشحاللیقدا همیشه برقرار اولای. خدای دوره مبارک ائتسین. اگر گلدی بیر شوخلوغا تمام بیریمیز گیلک، به‌جادی. اگر بیر نفر بو آقایان ایچینده بیردن بیخود گیلسین، 100 نفر خیال ائدی من خشتک ییرتی. او بیری ده گیله فلان. بو عاقبت بیر نفر تاپیلار، دئیر، بیر ننه بابا نمه اولدو سن گیله‌ن؟ بلی. اگر صحبتی بیجا، اول عرض ائتدیم. اگر بابا یولدان یئتیشی، بئش نفر اوتوردی صحبت ائدی، منم بوردان ازیمی قوشدوم، ها، بئله‌دی فلان، بیری تاپیلا دئسین، بابا، صبر ائت بانا، من نمازدان ور ور ائدرم، دئرم فلان گاز صحبت. Hiç kimse, hiç kimse menden sade insan olmaz. Hiç kimse menden sade insan olmaz. Çerkez u kebuter taklit ederler, olmaz o beşte bülbül hoşhan olmaz. Sığırlara çakıp, sığırlara çakıp olmaz o beşte tuti hoşhan olmaz. Renk be renk daş eger cilve verer bu dağlara, renk be renk daş eger cilve verer her ne dere, o lu'lu mercan olmaz. Burzun getirip eline taklit hama, o Rüstem-i Dastan olmaz. 100 ایل کی تربیت وئرسن خرس و میمونه، قابیلی گلمز، انسان اولماز. مگر عمر خطاب گئرمیردی امیرالمؤمن نمی؟ مگر بونون قدرتینی گئرمیردی نمی؟ دئردی بو سحردی. دئدی، ها، آی عمر خطاب، قیامتین گینی من یاقامی توتمایای ها. الان من سنه دئرم، بو دنیانین گولو، او دنیانین گولو منم ها. Gül menem, bülbül menem, reyhan menem. Ay Umar-ı Hattab, ya hakikat yola gel. Gül menem, bülbül menem, reyhan menem, din menem, mezhep menem, iman menem. Ser menem, serpuş menem, ser menem, serpuş menem. Eyledi hak vatan insan bizi, gır sütün bir lengeri. Yetti derya rehberi, içi zatmış ondan ileri. Bülbül ona hamsaya düşer, aklını cem edebilmez, böyle kavgaya düşer. Ey, böyle eşk-i ilahiden ona saya düşer. Xob, be men selamet tamam meclis ki neçe şeer haqqane idi. Hala hızmetinizde, çünkü neçe zapt qoyıptıla munda yadigarlıq. Ve bende hem ki nökerlik ederem size. Ağa, sağ ol. Bu gece Aşıq Qaribi ğurbet velayetten der hareketi ki Xudayın ummidine ru be vatan gelsin u adaklısı için toy tutsun, hızmetinizde nökerlik ederem. Hala Aşıq Qaribi ki ğurbet velayette, elbette, ummidim, bu kelamları işidiptiniz piş az vaqt. Der beyni ki hareket etsin, geçsin bundan, Şovaris geldi deryanın damında bu oğlanı eldirsin. Şovaris çi karadı? Bu qızın amisini oğludır. Aşıq Qarib çi karadı? Aşıq Qarib iz regi kesen, bir regi yetişmez bu qıza. Veli dey, on kesi ağaş Heydar buved, çi perva ez ruz-i mahşer buved. Emir el-Müminin qızın pencesini oğlanın pencesiyle berdi bir-bire, be salavat-ı Muhammed. İşi başarıp dedi. Beli. Çünkü Emir el-Müminin qedemi dovdedi, her kim iste ki danışsın lal olı. Aya Aşıq Qarib, bedi ki iste gitsin qarib velayete bir pulu getirsin. Bu oğlan dedi, xeyli xub, hala Xuday verdi mana, men gederem yolda bunu eldirrem, gelem qızı allam. Xulasa geldi, çün muhtasaren ki arzım bundadır, axır karı vardı, bilen ne qaziye Aşıq Qaribi başına geldi. Geldi deryanın damında, bunun atı vardı, bunun oku kamanı vardı. Aşıq Qarib de bedbaxt bixaber. Vakti yetişti, derem, derem yetişti. Pes Şovaris, gel, lebaslarım verem sana. Bu lebasları qızıl qana bulayarin, erteren onda qızı yanına, deyeren eldirtiren Qaribi. Sana kabul eder. Dedi, bak, bir lebasları neçe kadar kaldı? Dedi, bir şey atmadı. Ay, benden sen hoş ya. Nökerem, hoca, hoca. Tamam alimi hoş. Nökerem, tamam. Xuda yarı olsun. Xeyli mamnun. Xeyli mamnun. Dedi, ay Şovaris, sen bilen hesap nemedi? Dedi, xeyr. Dedi, bilen meni ağam kimdi, kimin ummidine çıkıptırım ben? Dedi, yolun tut, men lebaslarım kitayı, lebaslarım koydu. Ya xeyr, lebasları hal ki koyuptu, terk ederim lebastan, özüm ederim. Qarib deryanın dizesinde duruptu. Bu lebastan Şovaris geçti. Ay, dedi, Xuday, ya Ali, neredeysen? Mescitte oturup ey ağa Aflatun biler. Bu kelamı irek verin. Bu, çün bu guftarlarda da gör. Mescitte oturup ey ağa Aflatun biler, Miracda Resulü engini tutar. Bu Alidir. Miracda Resulü engini tutar. İz min neferden ileri olar. Qara div barmağı bağlayandan medet ki, ziyad hızmetinde nökerlik etsin. Ezi bazarda satandan medet. Men ondan medet istem, Şovaris, nere geldin sen? Dedi, gerek sana. Gerek seni eldirem. Söyle. Hala ki sen meni eldiren, şu deryanı nehengleri yesin seni. یا علی، ازن اوتور، دئدی. بو لعنتی‌نی گزنی دامنده، شاوارسی، بو غرق اولدو دریایه. ولی امیرالمؤمنین پنجه مبارکی اوزاتتی، اوغلانین کمربندینن توتتی. دریای همّ و غمنن به صلوات محمد نجات یابه. حالا عاشق غریب، بعدی کی مونی چنگیندن خلاص اولدو، بونی گزینده بو دریا غرق اولدو. آتیندان رگ ووردو، بو لباسلاری قیزیل قانه بولادی، گتردی ترکنه باغلادی، هی چاپ چارباغا. گلدی بو قیزی ننه‌سینین یانینا، آی خاله، بلی. بابا، من هما اولگین عاشق غریبی ایلدیرم. سن نمه دیرن؟ بلی، بو لباسلاری. گیدیر قیزی یانینا، بلکم قیز منی قبول ایسه، یئنگیدن بیر غریبی کی یوخدو دا. مادری حرکت ائتدی، گلدی چارباغین ایشیگینده ایشیک ووردو، آغجا 40 کنیزین سرکرده‌سیدیر. چاپدی باغین ایشیگینه، خیال ائتدی عاشق غریبدیر. گلدی، بلی، قیزین ننه‌سیدیر. ها، نه صاحیبدی؟ دئدی، گلم قیزیمدان بیر خبر آلام. دئدی، صبر ائت، گئدم اجازه آلام شاه صنمدن. شاه صنم جان، بلی. سنین ننه‌ن گلی سندن خبر آلسین، اجازه، بو باغین ایشیگینی آچام؟ بلی، دئدی، بویور. باغین ایشیگینی آچدی. بو هم خیال ائدی، بو کی بیر خبر گتیری عاشق غریبدن. نه بیلیم. لباسلی مونی چادر چاپینین آستیندا. گلدی یئتیشدی شاه صنمین یانینا. شاه صنمم در پای چار چمن و لب دریاچه و میز متکا ایستینده اوتوروبدو. ولی نه اوتوردو. جالتن گزیندن یاش تکی. هنی خبری موجودن ایدی. ننه‌سی یئتیشدی. ننه جان، گلدین، نه جور اولدو بیزی یاد ائتدین؟ دئدی، من خواهشیم بار کنیزلری چار اطرافینان خلوت ائت، تا ایرگمی دردین دئیم سنه. دئدی، چشم. آغجا، بلی. بو کنیزلری قایتار قصره. بو قایتاردی کنیزلری، بولاردان پرت ائتدی، حال ننه دینمه‌دی. دئدی، ننه جان، دئ بابای غریب گلدی و چیختی، یئتتی، سن اونی ردین توتوبدوران، بئله بیر شاهزاده، سنی عمی اوغلو اولسون، بئله فلان. دئدی، ننه جان، دینم سنه، شیرین آغدین بیماز ائتمه. موندان نئچه گفتار رد بدل ایدی قیزینان ننه، بنده‌یم خدمتین ایسم، بیر کله قیزینان. هی آنا جان، قیزیم جان، گل آغاز منه. اگر شاوارس نه، اگر دروس سنه. کشمیرده کمرچی نازلی تنه. ای چی باغلار گل بم قیز ندینه سری. آی ننه، منی عرضیم باردی خدمتینده. باخ شاوارس نمه دئپتی، آللام سنی چین. کشمیردن کمرچین و اطلس خارا آللام. دئدی، گئتسین ننه‌سی چین اولسون. ها. قیز نمه دئر جوابی؟ ننه نسیب دی گلدی دیلی یا. آلی زولفو وار دکسین بیلی یا. Yetişmey murad ya, ya. Ey yarım vardı mane yarın eylerim, eylerim. آی ننه، جیگریمی کباب ائتدین. یئت کی جیگرین قان اولسون ان‌شاءالله. من خیال ائتدیم عاشق غریبدن بیر خبر گتیریپتیرین. نامه گلیپتی عاشق غریبدن، من خوشحال اولام. به، به، به. آی ننه، علی ذوالفقاری دگسین، سنی دیلینی آچسین. بئله بیر خبر گتیرمه‌دیم من. He derya qırağından haber geldi. İşitmedi Aşıq Garip eledi. Ey atay, seni şamar sevirdi. Ey elçi beyler, gel ben kırda diye seni. پس ننه جان، او دریانین دمینده خبر کی گلیپتی، سنه یئتیشمپتی، سنی حقین باردی. قیز دئدی، نمه ایشیتدیم بابا؟ عصبیه‌م ایشیتدیم. پس ننه، سن آغیر ایشیدیرن، سن پس ایشیدیرن. Ey dinem dünya, bak kız ne var. Haber gelipti. Derya qırağından haber gelipti. At vurup dey şavarisi elipti. Nene görün yok bey, umrin boluptu. Nene mededini ne dindire sen ay. Tarsay nöbetinde. آی ننه جان، دریا قیراغیندان بو خبر گلدی ماشاءالله. دریا قیراغیندان خبر گلیپتی، آت ووروپتو، شاوارسی الیپتی. دیلین کسیلسین، نه جور دیلین غریب الیپتی. ننه گورین یاخما، سنی عمرین بولوپتو. ننه جان، نه جور سن